Mi nen den e kai baala Francky Amete. Mi lo na, Baina fu, fu taki a se fu lo mi na Ndyuka, Pamaka, Aluku, Saamaka ala den. Mi abi 56 yali, mi abi 25 yali langa di mi de a ini. Mi leli en komoto a osu go doo fu Djakuru anga Antoine Dinguiou anga ala den taa artiste di be e poi soti a tembee. Baala, pe mi de ya na Ameeka, mi de ya so, a Miami mi de ya. Mi o tyai a kulturu kon so ya. Kulturu fu mi na a tembee, den gaansama fu mi. Pe mi de ya so na ya den moo, ala den moo gaan artiste baina fu goontapu a Miami de ya. San mi abi, a bakisi fu mi fuu. Te mi doo osu mi á de a seefi sama moo, baya. Ibi wan momenti di wan kansi de, da seeka mi o kon. San mi wani taigi den ala fasi, meke den oli taanga. Den á mu denki taki san den taa sama abi bun moo du fu den. The way of love. Yeah.